Tlarai si o vâta. Wa ki ro ba pi ta, tlarai lei lei ta, mi si bao, cha ta ha. Ta, ke le ta, wa pala so, wa sa sa. Ta bia. Wa sa ka he ka. Like, subscribe ka ba. Pi ko hu le. Na he, ka bi pi. Tlarai pi o vâta pi ta. Ava tho he pi ta ha. Member tha ko de zaki ma le ve te ma ha la te. He la. President so la ita. Ta ile ve, nan ta tu bo. Tu so tu ma ba. He la, Vice President a vâta ta. A ready ka che ba na la, lu pa te sie tu a ta ta ha. Tho lia a ta kha, a ta kha ba he. Ano na bola iti ni kya be? Ma ready ka che ba a u. Ma ready a. Oh, si te dai ma ba. Ready pa ta. Ready pa in ha. Oh, ma ha tu pi ta ma ki ke ni zu te yo. Cho. Pai na cho ko me. Sia bâ kei che ba sai no. Ota. Kata, a vâ ready ko ba pi ta. Sia bâ kei che ba no. Na la. O sara chu ta va pa na pa sa chi la. A sa su kei che ta dim na. Map kei na zui khai nei tu ba cha sa la. Na la, bo kata na. Kata re le le ta mi si cha ta. Ta bia mi kei na zui va pa la ba. He, ke ko pi ta, ma ko ko. Ko sa le kha. Me ko ke na che he. Ka pi ta. Ala scooty ta, sa ta. Scooty pen na di sa na ta. Ke pi ta. Ka. Cha za, baby se za da, na da. Ma za, la kha ga di la ju. Oh, a ding to. Kha la cha za, a ta ka mo ni mau za le so di za. Ma za lo su ku da. Ong na mai za, a pa ko de. Di za na. Ong na mai za ko da. A la khâu he. A lo pa he. A la khâu he, a nô ra pa nô le ra rung na ka che ha to nô ra ko ve ma la. Ko ve. Ta ma la. Nô na. Chi na ke, lia mong me, nô se cha zu za la khâu se cha. Sa za nô vi ra pa nô ve. Be ka sa he. La khâu. Sa ba pa lo ru po pa ta ba ta sa. Oh. A la khâu thai zu de he kai chu a sa pa le ya. Re thai tu la khâu zo. Na du da pi tu la khâu zo. Ka la. Mai mau se la khâu zo de o za. Be ka za he la khâu. Se de. Ka ai za. Ma ha. Lo pu ta ni ba pu zing kai ta. Delicate. Delicate. Ano la ko speaker cha ta ra. Ano la cha ma le ta. Apa la ve hai ka. Ya. Oh. Su chem za tlo ha. Ma ready ka che ba sa hi. Su za tlo pu ta. Se, se, se. Na la picnic chi kha ho ta tla ma su la pha hi. A rei no ba ta, no. Picnic ra kha. Kha cha hi. Oh, kha, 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 kha. Kula te khun ra sia na ba cha cha ta. Kula khun sia ba cha ku. Khai khao to, speaker chara he he, he to ba. Khai khao cha ve a. Khai khao cha ve a. Khai khao cha ve. To li wa le cha. Khai khao ni ka na hu le. Khai khao cha ve ma? Khai khao ni. Phala, phala. Su cha za tlô hapa. Chata. He khi ha mai pa thai cha cho pa na le ta he tlu pa ta rai pha va va mu thla cho ra he. Ka nan sa. Tu thing sa ta pa nan ta. Ya pa na va ta he. Cha mo ni a pi ha tlu pi cha na. Pa na va ne. Tong ni bai le ta. Tong ni bai la pi mo. Pi mo. Kham tria. Za ka da ka he ke ma u sio cha ko za ka da ko. He sio cha te ri cha ko. Na sak tu ha. Sak tu ha. Na hin KPP cha cha chi. Pa va he. Cha ta chu. A va su ka na. I ka tem pa de sa te ma. Na ko. Silpulin marai ba kola pra. President avodo ta. Sana. Nei. Lang he plu kha ta, do lang finance san hai ta, do hok na tu dai cha ta. He lang he mis lo cha, lo shim ma, lo it lak le ta, lo sai tu san pa pi ta. Lo chan shi ta. Ta shi li. Lo ho, lan cha ta ta. Pasal a. Ai bu bila ta cha fia le ni ta cha fia na ta cha ta ro ta. Kan ta fia bo i kholin tha la cha. Te he cha. Na ka ta pa thai bi ta. Pasal ha ta. He na ro fi po dua. Fia bi ti ti. Ka sia ta. Tu thei bi ta lu cha mi sei ta. Ti mama pa kha. Chu, a bei mang ta ki kha. Chu ka ba he. Ma ye pa na. Ke lam to bin la thu la cha to kha ta ha. Ki ma si. Ni ko ta. He hon ki mi la han la ki. Ko ka li ma ta. Tu ru ko ta. Chikar ho sila. Iplo tampa hawhta aru ke cha brush live a. Member cha khasna. Cha bu u ka li ho. Bi ti ni chi. Ma pa chu na ta. Bi mo ta, bi ti ni bi li ma o. A baby me po va. Hai phong ka he, se phong ka. Pan ta ka. Ni chai pi ta si lai si la. Na la ka, da la ti ni le ja ta. Ji ri da si su. Re na pe ti ti ga. Ni ka cha kai ha. Mau la, KPP ama châna hawhta, ama tha cha bok kha va sa ta he ama hria khai tawhta, na dia pachhâ khai ta ma te ha. Nau vaw palôh pa ta ta, rai phang a sa va pawpi zy ta. Hai lia ta hawh naw va. VC nata mia pie ta, ma mi ong sa. A rai hai, ei khai na tu pia vaw hi bi ta. Ei nau pawpi na, kha zy ama châ ma, ama tha cha pa tau ko sai ta, ta ta. Vai ka ni tam tu chku sei ta ama tha, ama tu khai la bo. Im khai kia vian dai ti lu cha sei hawhta lim chan ta pi sa na. Im sia khai ma he ya. Sala ke bil nam pa cha thai aw va. Peimawh kaw la, a zâ la rai sie tu ven chana he a vaw la kaw ta na kha. Ne, pahno thei aw chi kha. Peimawh kaw, a sai tu na chi kha. Chalei, va chi pa kaw chu. Eima pene, si sia, si eima ba si lo tu. Nga po na ka re chau su ve. Pi si to ve si ni me ma. Comment over, ha chu he u ko le le te, eima tha chang sa. Sa me pa zung lai thei ba. Tha tha si da cha. Lai mu ta cha, volo tua na lang na, la pa la ta. Nam va pa ti ta cha, tha ta va cha le cha. Siya no, elo ka, cha ni, na chen ke khu bu. A sa la de ko ka me to sa. Sa ri sa cha ri ho cha. Pia tu te ma cha bo rai tu tu ka. A sa no ko na. Ka ta. Nam dap thi pa ta tu he ya. Ta pi cha. Dap ta tu ka dap hi hei de na. E nai tho la kha, e ba hei cha. Ha? KPP Ebenezer cha he. Tei ma ro ka he via. Si thei vem cha che. Na sa via, tlo via, tia na via, tei ta. Pahan sa, pa na ve. A lo cha chi pali sa le chi pa ta, he la ta man, tho via ta tei sa. Ama he pali ma ve. Ta ma he pali ma le ve ta. An va pali sa chi ke ta la, a ta tlo ka na. Te khan va report pa pi ta. KPP ta ma ni na sai va, ben sa le, ta sin le sam sam ha. Tia ma ngai ta ko. Ino cho, mis la ta sla su thun ta. Tura la support ni yo, ta MCT ta ma he. Ma pa chu no ve ni jum ja. Champion. Champion ching yo. Miss Court le cha pha chai va nam cha he. Ma ha. Ni tho ba he va cha ta he. Va sia khai ba he pi ta. Ma cho je zat se pi ta. Ma va do phong ka pi ta. Ami va silmam ve. Pi kha. Lo la, lo la. La ha ke la to tho ma le ban ta. Ka a sing le, he la mo. Hei, se le. Hei, ta ta ni ta. Sa si tla ti va. Na si na ta va. Na si na. A zai ho. An pu va na si ma. Wa pa hang sa mi a hia. A hia po ta si va sa ta ha. He, bo ni khai ba he pi ta. Ma, se lai ba he ta. Se lai ba. Pi sa la. Ma tho la ma ba he la. Volo tua ke he ta. Te ma he ta, rai che va na ta. Ta rai te na ta le ta chu kha. Cha ba te ta bo bo he la pa ta pa pu ni ta. Kuro rai rai le he te ma di te cha. An ya ba ta he. Khai. Ta the na aro ta aro la ba he. Chi da su no. A se ta. A tlô bai pi ta. Vâta pi ta. Ala. Seba hai cha. Bai se no ha. Ku le ku cha tu. Nai ta ka. La, la, la. Sen da ka ku cha tu na. La ta la la ka ka. A ta se ba te. Pha thei na a ro khai ba na. A ro le ji dua. Ro khai pi ta. Va sia khai ha. Ba se ka. Ve kha, na palas thei ba cha. A ly kaw. Bye bye. See you again. Kha ke pete ma di ba.